ئیمام حسین سەڵام خودا لەبانی دی اجتماعیەن مەسئولە لەوەردەم ئەو ئومەتە، لەوەردەم ئەو بسڵمانەیلە، دی خوەی مەسئولە، ئەنه بوستە وەردەم یەزید و حکم یەزید و بوستە وەردەم بەنی ئومەیە، تا بیژدە پیان ئەنه ئیوە لەبسا ظلم ئەی مجتمعە کەین، لەبسا ئیوە اضطهاد ئەی مجتمعە کەین. ئەو موقع ئەو مجتمعە فرە ظلم دی لەدەس یەزید، خودا لەعنەتی بکەد، فرە جەور دی، فرە بەدبەختی دی لەدەس یەزید، جەماعەت یەزید و حکم یەزید و لەدەس بەنی ئومەیە. فمجتمعەگە نەتوێنست هۊچ بکەد، نەتوێنست بوستە وەردەم حکم یەزید و جەبەروت یەزید و طغیان یەزید و بوستە وەردەم جێش یەزید و بوستە وەردەم بەنی ئومەیە. مجتمعەگە نەتوێنست، سەبر کردن لەبان ظلم یەزید و لەبان اضطهاد یەزید و لەبان جەور یەزید. بەس ئیمام حسین سەڵام خودا لەبانی، ئیمام معصومە.